एकं नित्यं विमलमचलं सर्वधीसाक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। अलंकावती रम्य सिंहासनस्थं पदाम्भोजं तेजं स्फुरद्दिक्प्रदेशं विधीन्द्रादिदेवैः सदा स्तूयमानं समाधिस्थमूर्तिं भजे ज्ञानदेवं। सद्गुरुनाथ महाराज। जय। बोल भवानी की। जय। जगद्गुरु सेवालाल महाराज की जय। सद्गुरु कनीराम जी बापू की जय। बोलो रे भाई सब साधु संतन की जय। करताणी प्यारे सज्जन हो, प्रस्तुत प्राप्त प्रसंग गुरु पौर्णिमार व्यासपीठ छ आणि एक विशिष्ट मर्यादा रच, स्टेजेर मर्यादा रच। काई छ? एक गुरु आणि शिष्यर जे प्रकारेती मर्यादा छ, ओशे प्रकारेती कुणसो स्टेज छ आणि कुणसे स्टेजे पर काई वक्तव्य करी चाये, एरे सारू मर्यादा छ। काई छ? एरे सारू मर्यादा छ, मर्यादा। कारण गुरु महाराज एके ठिकाणे पर हमेन भक्तीर मर्यादा घालतो ना, हमेन शिकवन जाच। ए भक्ती करो शेर मरजी छ, देवेन बलायेरी अर्जी छ। ए भक्ती करो शेर महाराजीचा। हे, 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 भक्ती करो शेर। अरे भक्ती करो शेर। गुरु महाराज तो आता केताणी मोकळो हेगो। भक्ती करो शेर मर्जी, देवेन बलायेर अर्जी छ। अरे बाबा रे, तमेन भक्ती करेर छ, की बडबड करेर छ, का वन वन फरेर छ, का भटकेर छ, ई तमारे ऊपर गुरु महाराज छोड दिनो। जे वेळे पर तमेन गुरु दीक्षा मंत्र दे नाको, वो वेळे पर प्यारे सज्जन हो, गुरुस्तु मौनम व्याख्यानम शिष्यस्तु छिन्न संशया। गुरु तमेन बीज मंत्र प्रसादी देताणी मोकळो वेगो छ, परंतु अब तमेन ओ फलीभूत करेर छ। गुरुस्तु मौनम व्याख्यानम शिष्यस्तु छिन्न संशया। करताणी गुरु मौन छ, तमेन मंत्र देताणी अब तमार परीक्षा चालू छ प्यारे सज्जन हो, तमेन सिद्ध वेय चाये। तमेन सिद्ध वेय चाये कशे प्रकारेती? जे प्रकारेती भूमी माई बीज नाक दिने आणि फक्त पाणी पडेर प्रतीक्षा, जे प्रकारेती मेघेर वाट देखच बीज आणि कना म उगम शक्ती मार माई निर्माण विय, ओशे प्रकारेती हमेन सद्गुरुर कृपार वाट देखी चाये आणि साधना सुरुवात करी चाये। साधना सुरुवात। अरे, पण भक्ती करोछो क सोजो तमार तम देखो। संत तो केगे प्राप्य वरान् उत्तिष्ठत जाग्रत निबोधत, आता जागा रे भाईनो जागा, चोर निजल्या नाडोनिया भागा। सोयेर सो त्रासो करन भक्ती करो शेर। अरे भक्ती करो शेर। ए गुरु करताणी मत कर जो हाणी। सोने सरीको मानव प्राणी। ए हरी सारू कुण कुण गरजी सा। अरे भक्ती करो शेर। आते थाणू गुरु महाराज को, गुरु करताणी मत करजो हाणी। काई छ? गुरु करताणी मत करजो हाणी। प्यारे सज्जन हो, खरोखर एखादी जीवात्मा सुतो विय, तो वोन जगाणो सोपा छ। आणि जाणन जे सोंग करताणी सुतो विय, वोन उठावणो कठीण छ। का? कारण की वेळेर अभाव छ, एक अवगुणेर कुभाव छ, दुर्भाव छ, वोन उठावणो शक्य छेनी। का? कारण की सोंग लेवाळेन उठावणो शक्य छेनी। करताणी गुरुर मर्यादा माई, गुरुर भक्ती, गुरुर आचरण, ई काई छ हमेन कळी चाये। ओरे शिवाय हमार जीवनेर कल्याण छेई, कल्याण। पच गुरु करन हाणी मत करो म्हणजे काई? गुरु करताणी गुरुर मर्यादार खंडन मत करो। हम देखाछा नी, कधी कधी गुरु आवडी गादीप बेटरीय, चेला जको 3.5 हात ऊंच गादीप बेटरीय। ई गुरु मर्यादार खंडन छ महाराज। गुरु मर्यादार खंडन म्हणजे काई? गुरुर शब्देर, गुरुर वचनेन पालन जर न करते विय, एर नाम सुद्धा मर्यादा खंडन छ। पच गुरु करताणी एक प्रकारेर हाणी छ, करताणी गुरु करताणी जर तम हाणी करते वियो, तो तमेन जागा मळेवाळ छेई, जागा मळेवाळ। कारण ए दीक्षा लेर गंडो तारो मन छ. शेवट न कब जाओ करो हासी. नित स्वर्गेरी बिजळी गरजी सा. अरे भक्ती करो से. अब हमेन दीक्षा लेन बरेच साल वेगे आणि बरेच लोक दीक्षा लेन सुद्धा आमेले। प्रत्येकेर दीक्षा लेर मन छ, उदासी छ। परंतु शेवटेन जावच काई? थांब, अब काई काईर काई छ महाराज, 50 आयुष्य विय, 100 वरसेर आयुष्य विय। वोर माईती समजा 100 माईती 50 चलेगे, रेगे विय 50, 50 जगिया करन गॅरंटी छेई, गॅरंटी। पण 50 वेगे जको हमार कल्याणेर मार्गेती छ काई? ई हमेन हमार चाचणी स्वतःन करी चाये, दुसरो करेवाळो छेई, दुसरो करेवाळो। भारत महाराज हमारो पालाईगुडा येंदूर सामती 20 रुपया. विलास राठोड येंदूर सामती 50 रुपया. अजून सरदार राठोड येंदूर सामती 50 रुपया. खूप खूप धन्यवाद. कारण अरे भक्ती करो शेर मर्जी सा. अरे भक्ती करो शेर. ए, आधी दूर जातानी खारोची कचाटी.अरे भाई भाऊ.हाते माई लेला वेडो गुरु नामेर लाटी. हा, हा, हा. ए, नामले तू मन क्यार सरजी सा. अरे भक्ती करो शेर. भक्ती, भक्ती, भक्ती क्या कहते हो, भक्ति में धोखा है, के संत तो. पण भक्ती कशा प्रकारेर करेर छ? हमार गुरु माऊली बाजीराव बापू सुद्धा हमेन प्रबोधन करतानी वताळो की बाबा रे, गुरु भक्ती सेती श्रेष्ठ छ आणि गुरु भक्ती माय जीवनेर कल्याण वच. पच आधी दूर जातानी खारोची कचाटी, हातेम लेला गुरु नामेर लाटी. पच गुरु करनाके म्हणजे वेनी. गुरु जे दीक्षा दे मेलोच, जे शिक्षा दे मेलोच, येरो पालन करणो लागच. नी तो आंग जातानी हमेन गचाटी, आंग जातानी गचाटी खाणो. संत के, ए नाम ले तू शेवटेन भली मर जाणो. एक वळा आयो फेर आईनी तार आलो। ए आयची पामणो करजी छी, ए न बलाय। ए भक्ती करो। चालू विषय हमार लालसिंग महाराज येंदूर सामती 20 रुपया, खूप खूप धन्यवाद. हमार दुर्गादास महाराज चिरोडी येंदूर सामती 30 रुपया, खूप खूप धन्यवाद. करतानी नाम ले तू शेवटेन भली मर जाणो, एक दन आयो फेर आयेनी तार आणो. कारण प्यारे सज्जन हो, आप गुरु करलच आणि काही वच, हे काही खपसत रे देनी काय. हा, काय गज गुरु करलाचा. हमार शिवभक्त संतोषजी महाराज धामणधरीकर येंदूर सामती 20 रुपया, खूप खूप धन्यवाद. करतानी प्यारे सज्जन हो, ए भक्ती करो हो. अरे भक्ती करो हो। हो, करतानी नाम ले तू भली शेवटेन मर जाणो. दीक्षा जर लेलदे प्यारे सज्जन हो, तो भली मर जाणो. हमार लालसिंग महाराजेन देखो आज, चार ते पाच ऑपरेशन करतानी माटी गळे माई माळ लेन बेटो रोज. एक निर्धार चावच मनेरो, निर्भीडपणो चावच. हिम्मत-ए-मर्दा मदद-ए-खुदा के मेले संत तो. गोलोक पवार येंदूर सामती 20 रुपया, खूप खूप धन्यवाद. करतानी प्यारे सज्जन हो, हिम्मत करिया तो किंमत आयवाळ छ आणि भक्ती मर्देर पेला छ. भक्ती साधा मनक्यार पेला छेनी, भक्ती मर्देर पेला छ. तो करतानी प्यारे सज्जनो, भक्ती करेर छ तो नपुंसक लागेनी वन. वन मर्दच अजून बलवानच लागच. भक्ती काही कसबा हानू साधा सुधाती वेईनी. करतानी बस भक्ती करेर छ तो मजबूत करो, मजबूत. अरे. ए पाप करे वाळो तारो मनिया राजा। अरे भाई वाह. आत्मारामे ना वेरोच बोजा। बोल भाई बोल. गुरु कनु केरे वाळो दरजी। अरे भक्ति करो। ओ, भक्ति करो तेरी महाराज। भक्ति करो। हो, करतानी प्यारे सज्जनो, साधू संत महात्मा तो आतेताणी केनाके की प्यारे सज्जनो, गुरु शिवाय जीवनेन तरणोपाय छेनी. करतानी, हे भगवंता, हमार जीवनेर कल्याण कू विय र, हमेन मार्ग वता, हमेन मार्ग. कारण गुरु महाराज के अभंग माई को, मारो हरी रे हूँ गुरुदेव रे तू, वाई चालो जीवडा करिया कू. वाह भाई वाह. वाह।मारो हरि रे हूँ।देव रे हूँ, वाई चालो जीवड़ा करिया कु। आ, मारो कनु रे हूँ। वाह भाई वाह भाई वाह. भाई चालो जीवडा, येन कोईतरी वाट वताओ भगवंता, नी तो हमार जीवनेर कल्याण छे, हमार जीवनेर कल्याण. काय गो, जमरो कोनी काय? हा, चालेल, चालेल. हा, करतानी प्यारे सज्जनो, हे गुरुदेव, तोन प्रार्थना छ. हम चुकीरे पुतळा छा, चुकीरे पुतळा कतेताणी रेणो वन सुद्धा मर्यादा छ महाराज. लोक काय कच, हम याडीन धोकाचा, देख याडी, काळे मातेर मनक्या छा, पगे पगे चुकाचा कच, परंतु हमार बुद्धी माई भ्रम निर्माण वे जावच. हमार माते परेर काळे माईती एक भी शिल्लक रेनी महाराज. हा? हा, हमार कारभारी मळीरो वंदूर सामती 50 रुपये, हमार गुरुबंधू सामती, खूप खूप धन्यवाद. प्यारे सज्जनो, केर तात्पर्य असो छ की जगदंबान हम प्रार्थना कराचा, हमार समाजेर रीती छ, हमार समाजेर मर्यादा छ, भोग प्रथा छ. ओ प्रथा माई हम काय काचा, देख याडी, काळे मातेर मनक्या छा, पगे पगे माई चुकाछा. परंतु प्यारे सज्जनो थांबो, गडबड मत करो। परंतु ओरे माई हमारी गलती काई वच? काळे मातेर मनक्या छा केतू केतू हमार माते एक सुद्धा काळो लटा शिल्लक रही नी। काई? हमार माते पर्या एक सुद्धा काळो लटा शिल्लक रेनी। ये हमार बुद्धीरो भ्रम निर्माण जावतो ने हमार जीवन पतनेर मार्गे पर्या चलो जावच। कारण हमार जीवनेर कल्याण वेनी करतानी गुरुदेव, तू वेळोवेळी हमेन बुद्धी द। सहकार्य कर करन मारो हरी रे हो। वाह भाई वाह वाह, मारो हरी रे हो। ए अनमोल जीवनेरी करला कदर। मायारी छरी वेंडो फरेवाळ तो पर। वत याद रे तू। वाह भाई वाह भाई वाह, मारो हरी रे हो। भीमराव चव्हाण इंदूर समती 100 रुपया, खूप खूप धन्यवाद। करतानी प्यारे सज्जन हो, हमार जेन गुरु परंपरा कच, हमार परंपरा जुना आखाडा ती चालच, जेन दत्तात्रय महाराजेर पंचदशनाम आखाडा, जेन कच गिरी, पुरी, भारती, असे परंपरा माईती हमार ई गुरु परंपरा छ। हम सिद्धम हम छा। करतानी प्यारे सज्जन हो, आदम खुदा तो नहीं, पर खुदा से जुदा नहीं, खुदा से जुदा नहीं। एक वेळे पर्या प्रसंग घडो की जे वेळेरे पर्या जेन गुरु कच, गुरु करे सारू सनत, सनातन, सनत कुमार ये काई किदे महाराज, ब्रह्मदेवे कन गे। आणि ब्रह्मदेवे कन जायेर नंतर काई घडो की चतुर्भुज ब्रह्मा सृष्टी निर्माण करे माई संलग्न वेतो महाराज। काई र? सृष्टी निर्माण करे माई मग्न वेतो। आणि आता तो हमार गुरु करे ती हमेन काई फळ मिळेवाळो छेई करतानी सनत, सनातन, सनत ये कुमार कत निकळे? महाविष्णू सामू निकळे। आणि जे वेळेरे पर्या भगवान महाविष्णू सामू गे, तो महाविष्णू सामू जायेर नंतर काई घडो की भगवान महाविष्णू आज एकादशी ती काई योग निद्रा माई छ महाराज। तो उपरेड असुर की वो वेळेरे पर्या भगवान महाविष्णू योग निद्रा माई मग्न र। पच आता भी हमार कल्याण वेई नी के लागो, पच हमार कल्याण कु विय? एरे करत्या सनत, सनातन, सनत कुमार ये ऋषी कत निकळे? भगवान शिवे सामू, कैलास पर्वत की ओर चलो बोले। तर कैलास पर्वतन निकळे आणि कैलास पर्वतन निकळे नंतर गुरु भी मौन र, शिष्य भी मौन र। पर माता पार्वती केरी छ महादेवेन देख, के लागो, तार कनती अनुग्रह लेन आये छ, तू अनुग्रह द, अनुग्रह। परंतु प्यारे सज्जनो, घटना काई घडी? गुरुस्तु मौनम व्याख्यानम शिष्यस्तु छिन्न संशया। गुरु भी मौन छ, शिष्य भी मौन छ, परंतु शिष्येर समाधान वेगो। काई छ? गुरु भी मौन छ, शिष्य भी मौन छ, तरी सुद्धा शिष्येरो समाधान वेगो। कशा प्रकारे ती? जे प्रकारे ती भूमी माई बीज छ, आ पेरणी हुई, तम पेरणी किदे, जमी माई बीज शांत पद्धती ती स्थिर छ, आणि स्थिर रेयेर नंतर आज पाणी पडो, काही दनेर बाद ऑटोमॅटिक ओर माई उगम शक्ती निर्माण वेगी। उसे प्रकारे ती हमारे तमारे माई चेतना, चेतना। म्हणजे चेतनान जगाय सारू साधू संत महाराजेर आखाडा छ। काई छ? सद्गुरुरो आखाडा छ। म्हणजे वत जो जीवणेर कल्याण करेनी तो काई वेळोच, मारो हरी रे हो। मारो हरी रे हो। ए, मरम सरेरी झाडी छरे मोठी। वासना बाई वेंडो तारे कन बेटी। मना वेसरे जुआ। मारा हरी रे हो। ए, एक एक पग होटो खेकरीच माया।वा भाई वा भाई वा।चिंता रे माई वेंडो सुकारी तार काया। हा, हा, हा। ओ बा काई काई लुआ। हरी रे हो। हमारे एक एक पग, प्यारे सज्जन हो, एक गुरु पौर्णिमा जर हुई, तो हमेन हमार स्वतःर निरीक्षण करेर छ की हम कितवा वर्गा माई छा। हमार साधना माई, हमार नाम चिंतने माई, हमार दररोज आचरणे माई, हमार ज्ञाने माई कमीपणो हो का ज्यादापणो हो? हमार मोबाईलेर चार्जिंग कमी हुई का वाढी? ई कशा करिता छ गुरु पौर्णिमा? शुद्धीकरणे सारू छ महाराज। गुरु कर लिदे, परंतु वो ना जे प्रकारे ती मोबाईलेर बॅटरी लो वे जावच आणि पुनरुपी ओन चार्जरे कन जाणो लागच की चार्जिंग करे करिता, अशा प्रकारे ती तम हम से आज चार्जिंग करे सारू मेले छा। परंतु हमार घटना काई वेगी महाराज, हमार चूक कत वेगी? हम जरूर चार्जिंग करेन आये छा, हम चार्जर पिन भी लगा दिने, पण बटनेरो स्विच ऑन करेर भूल गे महाराज। काई वेगो? हमार घटना काई छ, हमार जीवणे माई चूक काई वेगी? हम आये छा चार्जिंग करेन, परंतु चार्जिंगेन लगा दिने। चार्जर भी एर माई नाख दिने, बोर्डे माई। आणि घटना काई वेगी, ओर माई चूक काई वेगी? हम बटन दाबेर भूल गे। जो हमाती भूल ना वे चाय, ये भूले माई हमार अनमोल जीवन जाई न चाय। करतानी गुरु महाराजेन प्रार्थना करेर छ की हमेन दिशा द। एक विशेष छ महाराज। गुरुस्तु मौनम व्याख्यानम शिष्यस्तु छिन्न संशया। गुरु पर्या श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परा संयत इंद्रिया। गुरु पर्या जर श्रद्धा विय, तर ज्ञान प्राप्त नक्की वच। गुरु जरी ई देह 3.5 हातेरो रातळा विश्राम करतो विय, जर ओर मुखे माई नाम चिंतन विय, तो गुरु दृष्टांतेर माध्यमेती तमेन मार्गदर्शन करच। परंतु ओन याद कर रे तू, नी तो वाई चालो जू। ओन याद कर रे तू। करतानी संत के, ए बाप बेटारो नातो रेरो, ओरे माई ज्ञान सिकेरो। ऊपर सीखो लागो काई तारो। वाह भाई, वाह भाई,वाह। पचा केरो सीखो। ए सगुण माया री हाट भरारी। ओरे माई वेरी बेजारी। गुरु कनु केरो रे अनुआ। गुरु देव रे हो। करताणी प्यारे सज्जनो, हमेन गुरु महाराज भक्तीर वाट वताळच, पण हमेन जर भक्ती न कळती तो हमार जीवनेर कल्याण छेनी। करण संत के, काई करेर छ कि हमार बाजीराव बापूर एक भजने माईती तमेन मार्गदर्शन करिया। करण ए संगत करला संतेरी वाट बताए भक्ती री। करा जरे भरो वेरो हारी ओळख वे जाय ओरी। वा वा। ऊज देव सेम भरोसा पोस रोज सारी भक्ती ओली कर मारो भिया रे। नर जीवण रोविया उदार र। नरो भिया रे, नर जीवण रोविया उदार रे। आ, भक्ति ओरी कर मारो भिया रे,नर जीवण रोविया उदार रे। बोलो, बोलो रे। प्रथम प्यारे सज्जनो, भक्ती जर करेर छ तो साधु संत महात्मा भक्तीर प्रथम पायरी वताळच। की भक्ती कतेती सुरुवात करेर छ? संगत साधुर करेर छ। प्रथम भक्ती संतन करी संगा, द्वितीय भक्ती मम कथा प्रसंगा। अर्थातच काई, संतेर संगत ही प्रथम भक्ती छ आणि संगतेती जीवने माई परिणाम वच। जे वेळे परिया हमार याडी परभाती उठच आणि उठेर नंतर चुले परिया पाणी मेलच, प्यारे सज्जनो, गंजेर माई, कढाई माई आणि ओन अंगारेर सहवास दच। वास्तविक पाहता तो पाणीरो गुणधर्म जैसा थंडो छ। परंतु जे वेळे परिया अंगारेर सहवास ओन प्राप्त वच, तो वेळे परिया जैसा संग वैसा रंग, जे प्रकारे जे अग्निरो गुणधर्म छ ऊ पाणी माई लागू वच। करताणी संगत केर करेर छ? संतेर। का? कारण की संत शीतल होते हैं। काई छ? संत शीतल रच। करण भक्ती ओरी कर। ज्ञानी काका नाराजी। आ, प्रतिबिंब सूर्यारो गतावत भरो वेरो। ओ स्वरूप हरिरो अंत लागे नियोरो। माता रूपे मारे ताणी ना जन्म से न देरो भक्ति ओ निंगारा। बोलो, बोलो रे। भरल्या जळ, एकची बिंबे प्रति चंद्रमंडळ। जे प्रकारेती प्यारे सज्जन हो, 1000 घडिया जरी भरताणी जर छते उपरिया मेल दिने, सलाबे परिया, जे प्रकारेती प्रत्येक घडियारे माई एकच सूर्यरो प्रतिबिंब हमेन दिकावच, ओसे प्रकारेती तम हम से बेटे वेरे छा, सेरे माई भगवानेर अंश छ। करण संत के कि आदम तो खुदा नहीं, पर खुदा से जुदा नहीं, खुदा से जुदा। करताणी पच हमेन काई करेर छ? ते एकच निजात्मा सेरे माई वास्तव्य कररो छ, फक्त निजात्मार वळख करेर छ। वळख कुण करच? सद्गुरु दच। तमेन जे मंत्र दे मेलो छ, तमार स्वरूपेर वळख छ, वो स्वरूपेर। करण पच हमेन जीवनेन सुख कत छ? ई संत के, एक देवे सवाई सुख मळेवाळो छेई। पुराण देरी गवाई रे दो ध्याने रे माई। नी तो जीवन जावत छोरा दुखे रे माई भक्ति ओरी कर। बोलो, बोलो रे। ए जावा संत रे कना हृदय पवित्र करना। लेना तन मन धन लगावो रे चरणे मा। ए मातो मेला पगे माई हात जोडावो ना भक्ति ओरी करा। ज्ञानी छोरा रे। पण गुरु कन कसे प्रकारेती जाणो लागच, संते कन कसे प्रकारेती जाणो लागच, ओरे सारू साधु संत महात्मा मार्ग वताळच की प्यारे सज्जन हो, संते कन जायेर छ, तो संत मिलन को जाइए, तज माया अभिमान। पच हमेन साधु संते कन कसे प्रकारेती जाणो लागच? हमार भौतिक सुखेर अपेक्षा छोडताणी जाणो लागच। सरळ सरळ शब्दे म, हमार भौतिक सुखेर अपेक्षा छोडताणी जाणो लागच। आप काई केन भौतिक कळो कोनी। भौतिक म्हणजे काई प्यारे सज्जन हो? मारो ई दुखरो, मार छोरा लागो कोनती, मार शरीरे म बीमारी छ। साधु संत येरे करिता छेनी, एक ध्याने म रकाडो। आणि जो तमेन धन संपदा माई भुली पाडतो विय ऊ संत छेनी। जो तमार आत्मकल्याणे करिता जागृत करतो विय, ओरो नाम संत, ओरो नाम। कारण माऊली ज्ञानोबा राया संतेर वर्णन करच, आत्मज्ञानी चोखडी, संत हे माझी रूपडी, तेथ दृष्टी पडो आवडी, कामिनी जैसी। जे प्रकारेती एखादी पुरुषेर एखादी स्त्री परिया मन वेजावच प्यारे सज्जन हो, परिपक्व वेजावच, ओर ध्याने माईन जायेनी, ओसे प्रकारेती संतेरे स्मृती आत्मस्वरूपे परिया ओंदुर मनस्थिती निर्माण वेगी छ। ओंदुर आत्मस्वरूपे शिवाय ओंदुर बुद्धी कदी भटकेनी। बुद्धी कदी भटके। हम काई कराचा प्यारे सज्जन हो? हम भौतिक सुखेर अपेक्षा लेन जावाचा आणि भौतिके माईच बला जावाचा। पण आध्यात्मिके सामू हम वळानी, आध्यात्मिके सामू हम वळानी। का? कारण की प्यारे सज्जन हो, जे प्रकारेती जेन तरस लागच वोन स्वतःच वावडी कन जाणो लागच, वावडी कनाई चालन आयेनी। बराबर छ? चालन आयेनी, नी? पण हमार जीवनेर हमेन कल्याण करलेर छ। जैसा मासा तळमळी तैसा तुका तळमळी, ई हमार माय तळमळ चाय। वोर सा हमार वाट वताई नी। हम काई छा, हम पूछाछा काई? बापू, आपण काळ पाकीय का? हाँ? पाकच नी का जो वोन काई केन लागरो तू। वोच शब्देम ताकत छ। छेनी केन छेनी, पाकच को तो पाकच। परन, बापू, म नाम चिंतन कररो छु। ई हम पूछा रे। एन कुकाई करू, कु करणो लागच, पर वाट काई छ? ई हम भक्ति पूछा री। हम काई पूछाछा? बापू, खेतेम पूर पडगो तो, माल आडो पडगो छ। वरो कुकाई एकच उकच उभो वे जाय। काई केवाळो? हा? अरे हनु छेनी। पण हमेन कना कळेवाळो छ? हमेन उमाजी महाराजेर भजन छ, घनपुरी वाळेर। वोन कळी चाय उठे बेसेरो, छेनी नुण गरज कसेरो, चव आंबा रसेरो, चव आंबा। हमेन भक्तिरो चव कळी चाय, भक्तिर चव ये चाय, हमार जीवनेर कल्याण छे। करताणी पण संतेकन कशा प्रकारेती जाणो लागच? हृदय पवित्र करन जाणो लागच। तो साधुर परीक्षा करला करन जाय तो हमार माते पर भाटा पडेवाळो छ रे। वाळो छ। हमार समाजमा जगद्गुरु सेवादास महाराजेर परीक्षा लिदे। हा। अशा बापूर सुद्धा परीक्षा ले मेले छ। देखो, लार पुरावो छ, पालईगुडाम जाताणी ओर परीक्षा लिदे जेर जेर अकल्याण छ। हा। करताणी संतेर कनाई परीक्षा लो मत। एक अंगारे लार, हा, एक हवा लार, हा, आणि एक संते लार, ये तीन वस्तू लार कनाई न लागणो। ये तीने लार जर लागे, हा, अंगार बाळ नाकच, हवा वराड ले जावच, पाणी डुबाड नाकच, संत भस्म कर नाकच, भस्म कर नाक। परंतु वोर कृपा लेर छ तो कसो जाणो लागी? संत कृपाळू सजन कर कृपारो दान। माते पाहात मिलन मंत्र दच कानेन। ए दिव्य दृष्टी प्राप्त करच अवतार भगवान। भक्ती ओरी करा। ज्ञानी थोडा रे। ए सद्गुरु संत महान बाळ त्रिविध तापेन। धीर दच मनेन सुखी कर जीवनेन। गुरु बाजू बारंबार लाग चरणे मा भक्ती ओरी कर। बोलो, बोलो रे। हा, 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 हमार कार्यक्रम में मागारला जाकरण। कनिराम अवतार गोरुमा जय जय गोविंद हा कनिराम अवतार गोरुमा जय जय गोविंद। कनिराम अवतार गोरु जय जय गोविंद। आ कनिराम अवतार गोरुमा जय जय गोविंद हा कनिराम अवतार गोरुमा जय जय गोविंद। आ, धन्य धन्य गुरुर मूरती साक्षात ब्रह्मेर ज्योती। अंगाराम भरीत शक्ती नामेती बळाचा मुक्ती। कनिराम, कनिराम अवतार गोरुमा जय जय गोविंदा। ए अनमोल भरे रतन कोयला ओर खोदन। स्वार्थेर वात छोडन ले जाओ भक्ती रो धन। कनिराम अवतार। ए सांभळो गोर भारतवासी, सावळी न पळायो काशी। कनी रामदेवच सासी, य मेर चुकी य फासी। कनी राम, कनी राम। ए रविदास तारे चरणे म, लेन भाविक भक्तेन। पार करा मळे जीवणे म, दुःख भारी आये जलमे म। कनी राम, कनी राम। वेगी जको सेवा श्री गुरु चरणे माय अर्पण करा आणि मागारला। बोल सद्गुरुनाथ महाराज। हेलो।